Bampangi batondama, bana ya Nzambi, mbote na beno. Bubu ikele lumingu ya 18 ya mvu B. Na lumingu ya bubu, mikanda ya santu kele kubinga beto na kuwa, na kuyindula, na kusamba, ye mpi na kuyamba Yezu Kristu bonso mampa ya zulu, na kukwikila na yandi ya kieleka, ye na kundima yandi, na kuzwa luzingu ya kukonda nsuka. Na yawu yina, na mukanda ya ntete, mukanda ya Kubasika, beto kele kuwa nki mutindu bana Israël mene kubokuta, mene vraiment kubokuta sambu na nzala. Nzala na nsi makanga. Beno ke zaba nki mutindu kana nzala mene baka muntu, yo ke fwanaka mpasi. Donc, bantu yai nzala mene kunika bo. Alors, bo ke kuka diaka ve nzala, bo mene kusonga na Moïse, Moïse ti Aaron: Beno bantu yai, beno mene natela beto mampasi ya mpamba. Beto vandaka mbote na Ezipiti kuna, beto vandaka kudia bibulubulu ya madia, ya kufuluka, banzungu ya kufuluka madia. Kansi nge mene nata beto kwaku na nsi makanga, nkatu kudia kaka. Nzambi na nge, o Nzambi na nge kele kusansa beto, Nzambi na nge mene kusumba beto na kimpika, wapi yo awa, beto ke na kudia mpasi. Bampangi batondama, Nzambi na kutinda ye mpi na bisambu ya Moïse, yandi mene kupesa bantu yai madia. Ba-cailles, be zaba mbote, bandeke yai ba-cailles, ye mpi mampa yai, mana. Mana ikele kusongidila manuhu, inki yai, beto lungu tuba na Kikongo, inki yai. Bampangi batondama, Nzambi mene kupesa bo madia, ye konso kilumbu bo vandaka kubaka madia yai na mene-mene ya bo mene kutelama na mpongi, bo ta kutala na lubungi, mana mene kubasika. Bo kele kubaka, bo kele kudia. Kansi, bo kele kaka kubokuta. Nzambi kele kupesa bo madia sambu na kulonga bo. Na kulonga bo inki mutindu bo fwete kulemfukila bansiku na yandi. Na ntangu bo kele kwenda kubaka madia yina, yo kele madia sambu na konso muntu. Nge ke baka, nge fwete yindula mpangi. Isongidila nde, Nzambi kele kulonga bo inki mutindu bo fwete kuzinga na lutondo, ye mpi na kukaba ti bampangi ya nkaka. Yina kele nzo-nkanda ya nene ya Nzambi kele kulonga na bantu na yandi. Inki mutindu bo fwete kulemfukila bansiku na yandi. Inki mutindu bo fwete kuyamba yandi. Inki mutindu bo fwete kuvanda ngolo na kununga bavita yai ya kutambula na nsi makanga. Bampangi batondama, mbala nkaka beto kele kumonaka luzingu bonso bantu yai ya Israël, kaka kubokuta. Beto kele kubokuta: Inki yai mampasi na luzingu na beto, Nzambi kele sala yai, pidi yai, pidi yai. Beto ke mona mpasi, wapi Nzambi? Nzambi mene kusambulaka beto. Nzambi mene kupesaka beto mankumbwa. Nzambi mene kupesaka beto bima ya mpila na mpila, kansi beto mosi kaka kigoigoi. Beto ke kinga diaka nde o, Nzambi ta kusala. Nzambi ta kusala nki mutindu, bampangi? Nzambi mene kupesaka beto mafwana ya mpila na mpila. Ntoto yai beto kele kuzinga, Nzambi mene kupesaka beto yo. Luzingu yai beto kele kupema, Nzambi mene kupesaka beto yo. Yandi kele kubumba beto konso kilumbu. Sambu na nki beto kele kubinga yandi na kusala kisalu yai ya beto fwete kusala, yandi kusadila beto? Bampangi batondama, beto fwete kuyela na luzingu ya lukwikilu. Mukanda ya zole ya bubu ikele mukanda ya Santu Polo na bakristu ya bwala Efeso. Santu Polo kele kuyibukisa bo ye kusonga na bo nde, beno kele bakristu, beno fwete kusoba luzingu na beno. Beno kubaka luzingu ya mpa. Luzingu na beno kubaka kele ka luse ya mpa. Sambu na luzingu ya konso muntu banzila kele zole. Nzila ya mpimpa ti nzila ya mwini, nzila ya nsemo. Nge kele mukristu, nge kele kupona nki nzila? Nzila ya nsemo, ya kieleka sambu nge kele mukristu. Kansi bubu yai, beto kele kumona bampangi mingi kele kundima, ye kele kupona nzila ya mpimpa. Nzila ya mpimpa ikele nzila yina ya nzala ya bima ya nsi-ntoto yai. Nzila ya mpimpa ikele nzila yina ya kukonda kukaba ti bampangi. Nzila ya mpimpa ikele nzala yina ya konso ntangu kutambula na luzingu ya madesu ya bana. Ikele nzila yina ya kusosa kaka nge mosi, nge mosi fwete kudia, bampangi ya nkaka fwete kudia ve. Ikele nzila yina kele kunata nge na luzingu ya goigoi, luzingu ya kimuyibi, luzingu ya kukonda masonga. Kansi bakristu fwete kupona nsemo. Yezu Kristu yandi mosi kele nsemo, no? Na mukanda ya Santu Yoani, na Évangile na yandi, Nsangu ya Mbote, yandi kele kutuba na kabu ya ntete nde, Ndinga kuvandaka muntu. Ndinga mene kukituka muntu. Ndinga ina kele nsemo, ikele nsemo ina kele kusema na kati ya bantu, ikele Yezu Kristu. Ya beto mene kundima nde luzingu na beto fwete kusoba kele kuyamba kieleka Yezu Kristu. Ya nge me yamba Yezu Kristu, luzingu na nge kele kutala diaka ve kaka makambu ya divumu na nge. Kansi yo kele kutala mpi luzingu ya bampangi ya nkaka. Ikele kutala luzingu ya masonga. Ikele kutala luzingu ya ngemba. Ikele kutala luzingu ya ngwakana. Yo ina nkenda ya Nzambi kele konso ntangu na kusumba beto. Nkenda ya Nzambi kele konso ntangu nde beto kuyamba yandi, ye beto kundima ya kieleka nde Yezu Kristu kele luse ina ya mpa ya beto fwete kubaka. Bampangi batondama, na nsangu ya mbote ya bubu, bantu kele kusosa Yezu Kristu sambu na nki? Sambu bo diaka mampa. Sambu yandi kukitulaka mampa kaka tanu ti bambisi zole kukuma mingi. Bantu mene kudia, ya nkaka mene kubikala. Bantu kele kubaka ntinu na kulanda yandi. Bampangi batondama, na kusekisa beno, beno zaba mbote nde kana bubu yayi muntu mene kukangula nzo Nzambi na yandi, zina na yo nzo Nzambi Madia, bantu ta kufuluka. Nzo Nzambi ina ta kuvanda kaka bisambu ya mene-mene kele petit déjeuner. Bisambu ya midi ikele madia ya midi, no, lunch. Bisambu ya nkokila kele souper, madia ya nkokila. Bantu ta fuluka nzo Nzambi ina, bantu, balongoki ya nzo Nzambi ta kuvanda mingi, plein. Muntu ta sala ngwa plein na nzo Nzambi ina. Nzo Nzambi zina na yo nzo Nzambi Madia, nzo Nzambi Luku, nzo Nzambi Fufu. Bampangi batondama, beno kuseka ve, kansi na luzingu na beto, mbala mingi bantu kele kupona Yezu Kristu kaka sambu na nzala ya bima ya ntoto yayi. Kana yandi mene kubaka bima ina ya ntoto yayi, yandi mene kudia, mene kufuluka, pana Yezu ke muntu ya mbote, Nzambi kena muntu ya mbote. Kana yandi ke wa, ke fwa nzala, nde Nzambi ke muntu ya mbote ve. Bampangi batondama, Yezu Kristu mene kusonga na bantu ya vanda kulanda, yandi me songa bo nde beno mene kulanda mono sambu beno diaka, beno fulukaka. Kansi beno landa mono sambu na madia kele kukatuka na zulu, sambu na madia kukonda nsuka. Mono Yezu Kristu, mono kele mampa ya luzingu. Kana beno mene kulanda mono, ina kele kwisa na mono, mono ta kusala nde yandi kuwa diaka nzala ve. Ina kele kukwikila na mono, yandi ta kuwa diaka kiwina ve. Sambu na nki, bampangi bakristu? Sambu konso kilumbu beto kele kubaka ntinu na kusala kisalu, na kuzwa nda mbongo, ke sambu na nki? Sambu na kudia, sambu na kunwa. Kele sambu na nki? Sambu na bima ya ntoto yayi. Kansi Yezu Kristu kele kutuba nde, kana beno kele bakristu, kana beno kele kulanda mono, beno ndima ya kieleka nde mono kele mampa ya luzingu, mono kele madia ya luzingu, mono ta kupesa beno madia ina kukonda nsuka, beno ta kuwa diaka nzala ve. Bampangi batondama, Yezu Kristu yandi ina kele kukwisa, yandi kele na kati na beto, yandi ta kwisaka, yandi kele na beto, yandi kele kubinga beto na kutuba nde beto kuyamba yandi ya kieleka na nzila ya Ukaristia. Ya beto kele kutambula yandi na nzila ya Ukaristia, beto kele kuzwa ngolo, ngolo ya kununga bampukumuna ya Satana na mambu kele kutadila bima ya ntoto yayi. Mabwala na beto bubu yayi, bantu ke nwana-nwana, bantu ke fingana-fingana, sambu na nki? Kaka sambu na bima ya ntoto yayi. Sambu na madia ya ntoto yayi. Kansi Yezu Kristu kele kubinga beto nde ya kieleka kana beto mene kundima yandi, kana beto mene kukwenda na yandi, beto ta kuwa diaka nzala ve. Sambu yandi kele mampa ya zulu, yandi kele madia kukonda nsuka. Kana beto mene kundima yandi, beto mene kukwikila ya kieleka na yandi, yandi ta kusala nde beto kuwa diaka ve kiwina ya masa. Sambu yandi kele masa ya luzingu. Yo ina, bampangi batondama, beto kuyamba Yezu Kristu bonso mampa yayi ya zulu, yandi ta kusambula beto, yandi ta kupesa beto ngolo ya kununga bampukumuna ya Satana, ya kuvanda konso ntangu nsemo yayi kele kusema na kati ya bantu. Yo ina, mono ta kupesa beno lusambulu ya Mfumu Nzambi, na zina ya Tata, ti ya Mwana, ti ya Mpeve Santu. Amen.